Kiau lanjeu Álvaro Hernández Castro, tame 40 riñkijik, y kiau ltajau ntjajau njuande sau bikiuañ nia Kamus, njeu Kamus, gajuji manau. Kiau lsabat ru liyet, lsabat kiua kiuet, niña Kamus. Kiau lsabat bin njiegan, pak nguenan nguatsan ru kiuet, pak nguenan saban ru mas kiyet, pak kichi kichi ru nep panju ru domingos ru bruyet, xikiadat dok ya, dok pak nip pakujadat, dok ya gamadat, takuat bin njiegan, takuat ru nep kiauguan tanuun kjuan xi'iuyan. Tanjenan xi'iuyan. Y nip lau kjua bi kiauguan mas tatsegan pames. Pero kiau bibiu bijiy kiau laguakasekan man takuasan bin njiegan. Y man tajusban pik kiauguan ju tanjenan. Njiegan, njeu xi'iui, y kiauguan xi'iuyan. Kiau tasau xi'iui, kiau taui bale nep tei lsabat ru liyet tei chjiu, y chi kiuet, y chjiu, ajau ru kiuet, y kiets kimpiay nkex. Tei chjiu tses njep, y chjabat ripiayat, y kutsel ma nitjung bi njiegan. Ru liyet, kiyet, gadedet, xikiadat. Mjekin chjiu bi njiegan, chimi lami, y pik ganu lami bi njiegan, nibiu nu bajay ma chundan kiauguan xi'iuyan. Tajap pa ke bo gua nda laguejeu pero nip laju binjiep baya, baya nip nda nip xi'iui, baya bibiu ya tjung. Y singa saban kutsel ma tru kiyet liyet, ba nina ma, ba kaba'au gua nunan, dok dal midat, guala idat, kiadat xi'iuyet. Gobierno de México.